डोगरी चैनल तुंʼदा स्वागत ऐ। इस वक्त एह् अस पुज्जी गे आं, एह् लखनऊ दा जेह्ड़ा तक तुस दिक्खा दे ओ, लखनऊ पुज्जी गेआ। हून इत्थुआं सफर शुरू होग। एह् अयोध्या रस्ता शुरू होई गेआ। तुसेंगी पूरा इस वक्त अयोध्या दी सैर करवाना। एह् दिक्खो, किन्ने शैल तरीके कन्नै हर तरफ सजाया गेदा ऐ। ते अʼऊं पुज्जी गेआ। गुलिस्तान डोगरी चैनल दिक्खो कुत्थै कुत्थै पुज्जा दा ऐ। एह् हनुमान दी सैना बी दिक्खो, दर्शन आई गे। हून अस पुज्जा दे आं सरजू नदी उप्पर। में सरजू नदी उप्पर तुसें लेई चलना। सरजू नदी उप्पर जाइयै में तुसें सरजू नदी दे बी दर्शन कराना। नमस्कार दोस्तो, जम्मू निवासियें गी, कन्नै पूरे भारत गी, पूरे हिंदुस्तान गी, जित्थै बी साढ़े हिंदुस्तानी रौंह्दे न, उʼनें सारें गी अज्ज दे इस बड्डे ध्याड़े दियां मती मतियां मबारखां। ते इस वक्त में सरजू नदी अयोध्या च तुंʼदे कन्नै मुखातिब होए दा। इस बड्डे ध्याड़े उप्पर साढ़ी कोशश ऐ कि जम्मू कश्मीर दी इक बेहतरीन रामलीला टीम ऐ जेह्ड़ी रियासी दी, ओह् आई दी ऐ अयोध्या, ओह् अपनी परफार्मेंस देआ ʼरदी ऐ। ते उंʼदे हर ओह् जगह उप्पर जा करदे न, जित्थै जित्थै जाइयै ओह् अपनी परफार्मेंस देआ ʼरदे न, हून केह् करा करदे न, ओह् सारी तुंʼदे कन्नै शेयर करगा। ते दीपावली दे इस शुभ अवसर उप्पर तुसें सारें गी भगवान नगरी थमां स्पैशल जम्मू दे लोकें गी, पूरे हिंदुस्तान दे लोकें गी और स्पैशल साढ़े चैनल दिक्खने आह्ले लोकें गी इस पर्व दियां मती मतियां मुबारखां। में शमी दमीर इस बेल्लै सरजू नदी थमां तुंʼदे कन्नै गल्लबात करा करना कि एह् बड्डा ध्याड़ा इस कोरोना दे बाद, 2019 दे बाद असेंगी खुशनसीब होआ इक दूए कन्नै सैलीब्रेट करने लेई। ते दोस्तो, एह् पूरा जेह्ड़ा तुस दिक्खा दे ओ, एह् सरजू नदी ऐ। सरजू नदी दी अपनी इक क्हानी ऐ कि दिक्खो, नदी अपने पूरे उफान उप्पर ऐ ते सरजू नदी दा में तुंʼदे कन्नै एह् लाइव दस्सा ʼरना। तुस दिक्खा करदे ओ कि सरजू नदी दा दूर दूर तक लोक अपने किश्तियें दे माध्यम कन्नै शनान करदे न। अज्जा दे दिन इत्थै आइयै दीवे जगांदे न अपने पुरखें दे नांऽ दे, मनोकामना ताईं एह् दीवे जलाए जंदे न, तां कि साढ़ा जेह्ड़ा अगला भविक्ख ऐ, ओह् खुशीपूर्वक ते रोशनीपूर्वक ते उजाले दा होए। ते दोस्तो, तुस दिक्खो, एह् सारी सरजू नदी ऐ जेह्ड़ी तुसेंगी लब्भा ʼरदी ऐ। ते हून में जम्मू थमां, रियासी थमां आए दे कलाकार। केह् नांऽ तुंʼदा? मेरा नांऽ जी सुम्मी ऐ जी, सुम्मी गंदोत्रा। जगदीश शर्मा जी। अस जम्मू कश्मीर डिस्ट्रिक्ट रियासी दा अयोध्या दे बिच रामलीला करन आए दे आं, जेह्ड़ा अज्ज जेह्ड़ा ओह्दा मंचन इत्थै होना ऐ और कल बी होना ऐ। अज्ज अस बड़े खुश होआ करदे आं कि सरजू नदी दे बिच बोट दे बिच बेहियै अस भगवान राम दे चरणें च सैर करा करने आं। सरजू दा किनारा। हम अवध के राजकुमार, हम ले चलो एह् भगवान राम होरें केवट गी आखेआ हा ते ओह् तक अस तुसेंगी दस्सा ʼरने आं। नमस्कार दोस्तो, इस वक्त अस अयोध्या नगरी च जम्मू कश्मीर दी यूटी थमां एह् जेह्ड़े कलाकार रामलीला ताईं इत्थै पधारे दे न ते एह् अपने आप गी बड़े गै गौरवान्वित मसूस करा करदे न। अज्ज शाम इंʼदी परफार्मेंस ऐ। सर जी, तुंʼदा नांऽ? में रमेश गुप्ता। में इस दुर्गा नाटक मंडली च 50-55 साल होई गे न आए दे, और में इत्थूं दा इस दुर्गा नाटक मंडली दा चीफ डायरेक्टर आं। ते इस चीफ डायरेक्टर ओ, ते तुसें किʼयां पता लग्गेआ कि एह् प्रोग्राम फिक्स होई गेआ कि तुसें अयोध्या नगरी जाना? की जे दिवाली दे इस शुभ अवसर पर लोक फारेन कंट्री थमां बी अपने घर औंदे न एह् दिवाली पर्व उप्पर, पर तुसें गी एह् सौभाग्य मिलेआ कि तुसें अज्ज दी इस बड्डे ध्याड़े उप्पर तुसें घर शा दूर अयोध्या नगरी भगवान राम कोल आइयै ते कनेहा मसूस होआ ʼरदा ऐ? गल्ल एह् ऐ कि हर साल अस घर गै दिवाली दा पर्व मनांदे हे, लेकिन भगवान दी कुछ ऐसी लीला होई और साढ़े प्रधान जी संजीव खजूरिया हुंदी गै इक प्रेरणा समझो कि जिʼनेंगी भगवान राम ने इक ऐसी शक्ति दित्ती कि जेह्दे कन्नै इʼनें सारे क्लब गी किट्ठा कीता और ऐसा प्रोग्राम बनाया कि चलो इस बारी दिवाली दा पर्व जेह्ड़ा ऐ, अस अयोध्या च रामलीला करियै मनाचै। क्या बात है, बड़ी शैल सोच ऐ। अस कोशिश करगे कि जेह्ड़े तुसें नांऽ लेआ खजूरिया हुंदा, अस उंʼदे कन्नै बी गल्लबात करगे। तुंʼदा केह् नांऽ? सुनीता भगत। सुनीता जी, तुसें इस जेह्ड़ी रामलीला इत्थै करन आ दे, तुस बी एह्दे सदस्य ओ, ते तुंʼदा केह् रोल ऐ? शबरी का जो है, मैं रोल करती हूँ यहाँ पे। इसी साल ज्वाइन किया है मैंने रामलीला वालों को भी, इसी साल। वरना मैं पहले करती थी, श्री वैष्णो कला मंच बिजयपुर की आर्टिस्ट थी, और इस साल में मुझे मौका दिया यहाँ पे, और मैं बहुत खुश हूँ यहाँ पे आके। और अभी यहाँ अयोध्या में हूँ, तो आज हमारा परफॉर्मेंस है रात को, और कल भी होगा, तो शबरी का एक्ट मैं करूँगी वहाँ पे। क्या बात है! वो तो आपके चेहरे से आपकी खुशी का इजहार सामने झलक रहा है कि आप दिल से बहुत खुश हैं। हाँ, मैं बहुत खुश हूँ यहाँ पर। मतलब, इतना बड़ा मौका मिला मुझे यहाँ आने का, तो मैं सब अपने जो क्लब के बड़े मेंबर हैं, उनको बहुत बहुत थैंक यू बोलती हूँ, जिनकी वजह से आज मैं यहाँ पे हूँ। क्या बात है, क्या बात है! दिक्खेआ, एह् नन्ने मुन्ने जेह्ड़े कि नमें कलाकार न, उʼनेंगी सौभाग्य मिलेआ कि अज्ज बड़ी लोक मेह्नत करदे न। दिक्खो, इक कुड़ी किन्नी खुशनसीब ऐ, गला दी ऐ, पिछले साल गै इस क्लब कन्नै जुड़ी ते एड्डा बड्डा उसी मौका मिली गेआ। नेईं तां केई लोक 50-50 बʼरे, जिʼयां साढ़े गुप्ता होरें गलाया कि 50 बʼरें कोला ज्यादा होई गे न इʼनेंगी, ते अज्ज मौका मिलेआ। ते तुंʼदा केह् नांऽ जी? मेरा नांऽ सुम्मी ऐ जी। सुम्मी। हां जी, हां जी। सुम्मी जी, तुंʼदी केह् परफार्मेंस ऐ ते तुसें किʼयां एह् पता लग्गेआ कि यात्रा करनी ऐ भाई अयोध्या दी? सर, रज्ज बी साढ़े प्रधान साहब होरें सनाया हा सानू, ते असें इंʼदे कन्नै गै आने दा प्लान बनाया इस बारी। और पैह्ले बारी। तुंʼदा केह् रोल ऐ? सर, मेरा रोल, में बैक इʼनेंगी सपोर्ट करना होन्ना, इलैक्ट्रिशियन दी ते साउंड दी कोई बी इʼनेंगी दिक्कत आंदी ऐ। क्या बात है, क्या बात है, बिल्कुल। उसी अस पूरा गै मेंटेन करने होन्ने। क्या बात है। ओह् गलांदे न कि बैक स्टेज दे बगैर जेह्ड़े अग्गें कलाकार होंदे, उंʼदी वैल्यू बड़ी घट्ट होंदी ऐ, की जे जिन्ने तक्कर अस बैक स्टेज आह्ले दी पूरी परफार्मेंस तुंʼदे सामनै नहीं करगे, की जे जेह्ड़े बैक स्टेज उप्पर होंदे, उंʼदा बड़ा बड्डा रोल होंदा ऐ। मेकअप, फ्ही साउंड, फ्ही स्टेज दा दिक्खना, स्टेज दी अपनी मैनेजमेंट करनी, सैट लगाना, सैट किʼयां चुक्कना, सैट किʼयां फटाफट लगाना, फ्ही साउंड, एह् सारियां बरीकियां जेह्ड़ियां न ते अग्गें कलाकार गी 16 करण संपूर्ण पेश करदियां। ते एह् सारे बारी-बारी सारे कन्नै गल्ल-जाल करगे। सर, तुंʼदा केह् नांऽ? मेरा नाम सुरिंदर शर्मा ऐ। मैं 24-25 साल दा रामलीला कन्नै जुड़े दा और बड़ू हुंदे थ्रू। और मी मैसेज दित्ता साढ़े संजीव सर होरें, मैं घर गेदा ही, उʼनें फोन पर बुलाया कि सुरिंदर यार, अयोध्या फोन आया ऐ ते रामलीला कन्नै चलना ऐ। एह् न रामलीला दे मुख्य किरदार, जेह्ड़े इंʼदे किरदार बगैर इत्थै पुज्जना बड़ा गै मुश्कल हा। ऐसा निं होंदा, एह् ब्हाना बनदा ऐ। भगवान राम ने इʼनेंगी अयोध्या बुलाना हा, पर भगवान राम होरें कोई जरिया रक्खेआ ते जरिया खजूरिया होर हे। एह् जेह्ड़े इस पूरी ट्रुप गी लीड करदे न ते सारियां परेशानियां इʼनेंगी झेली दियां न। अच्छा होग ते इʼनेंगी अपने सिरै उप्पर घट्ट गै लैना, की जे फिर कलाकारें उप्पर आंदा कि बड़ा शैल कलाकारी कीती ऐ। जेकर किश माड़ा होई गेआ ते खजूरिया साहब, दिक्खो हां केह् होआ। ते ओह् सारियां परेशानियां अपने सिरै उप्पर लै दे खजूरिया साहब दा अस इस चैनल दे थ्रू बड़ा गै स्वागत करने आं कि ओह् साढ़े चैनल कन्नै जुड़े न। खजूरिया जी, एह् कोशत तुंʼदी रंग लाई ते एह् किन्नी देर दा तुसें प्रोसीजर चला दा हा? लोकें ते एह् पता हा कि अज्ज पता लग्गेआ खजूरिया साहब दा फोन आया, पर असें जेह्ड़ा पता लग्गेआ कि तुस मते चिरां शा एह् गुआर, एह् अपना जेह्ड़ा दमागै दा कीड़ा जिसी आखदे डोगरी बिच, एह् तुसें घुमाए दा हा। एह् प्रोसीजर किʼयां इत्थें तक पुज्जेआ? सबसे पहले तो मैं अपने आप को, अपनी पूरी दुर्गा नाटक मंडली को, अपने शहर रियासी को, अपने ज़िला रियासी को, एवं अब हम लोग यूपी में आ चुके हैं, अयोध्या में आ चुके हैं, तो मैं जम्मू कश्मीर के लोगों को, सबका दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि सबकी कहीं ना कहीं, किसी ना किसी स्तर पर मेहनत से हम लोग मर्यादा पुरुषोत्तम राम की धरती अयोध्या में पहुँचे हैं। तो मैं इस मौके पर सबसे पहले जो पुलिस डिपार्टमेंट है, जे एंड के पुलिस डिपार्टमेंट, और विशेषकर एसएसपी रियासी श्रीमान शैलेंद्र सिंह जी का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने सबसे पहले इस लिंक को एस्टेब्लिश करवाने में हमारी मदद की। तो ये बहुत बड़ा मौका है। मैं इधर के जो अयोध्या वासी हैं, इनको सबको प्रणाम करता हूँ। हम लोग यहाँ आए हैं, हमारा उद्देश्य जो है कलाकारी के साथ-साथ मर्यादा दिखाना भी है और यहाँ के लोगों का भी धन्यवाद करता हूँ। और ये कृपा कुछ भगवान राम की तरफ से शायद हमारी मंडली पर चल रही है कि हम लोग कल का इंतज़ार कर रहे थे 1 घंटे का, तो लेकिन उन्होंने हमें बोला है, मैं वो भी बहुत हैरानगी हुई। उन्होंने बोला कि आप आज भी करिए और कल अपनी रामलीला का समापन करिए। तो मैं यहाँ के अधिकारीगण, यहाँ का प्रशासन, यहाँ के सामाजिक कार्यकर्ता, हमें किसी किस्म की कोई दिक्कत नहीं आई। सर, केह् नांऽ तुंʼदा? मेरा नाम सन्नी है। कहाँ से हैं आप? मैं रियासी से हूँ। यहाँ किस पर्पस के लिए आए हैं? मैं रामलीला करने आया हूँ और कौन सा रोल करना? मैं रावण का सीन करूँगा आज। क्या बात है। और अभी रावण आप अंगद के साथ संवाद होगा आज। जय श्री राम। मेरा नाम प्रणब राशर, मैं रियासी से आया हूँ और आज हमारा यहाँ पर रामलीला का कार्यक्रम है अयोध्या में। मैं आपको बताना चाहूँगा कि अयोध्या घूमने के लिए ही ना आएँ सिर्फ, ये एक बहुत ही ऐतिहासिक नगरी है। आप एक बार यहाँ के अगर बाज़ार में घूमेंगे, आपको सबसे पहले तो यहाँ पर दिखेगी हनुमानगढ़ी। फिर हनुमानगढ़ी से घूमते-घूमते आप सरयू तट पर जाएँ। काफ़ी विशाल नदी है सरयू। जी, इस समय मुझे बिल्कुल एक धार्मिक इंसान की तरह फील हो रहा है कि जैसे एक वो, एक ना, आप यहाँ की एक, वो क्या बोलते हैं उसे, अंग्रेजी में कहते हैं वाइब। वातावरण, इन्वायरमेंट। जी बिल्कुल, वो एक यहाँ का वातावरण ही इसी हिसाब का कि आपको लगेगा कि हाँ, बिल्कुल हम सच में ही राम जन्मभूमि में ही हैं और राम जी हमारे आसपास ही हैं यहाँ पर। क्या बात, थैंक यू। जय श्री राम। तुंʼदा केह् नांऽ जी? जी, मेरा नाम अतुल। अतुल जी, केह् रोल अज्ज तुंʼदा? अज्ज जी मेरा वाल्मीकि दा रोल ऐ। क्या बात है। ते एह् किʼयां सौभाग्य बनेआ, भाई, किʼयां पता लग्गेआ तुसें? क्योंकि तुंʼदे कन्नै में अग्गें बी गल्लबात करी बैठा कि तुस फारेन कंट्री तो हर नरातें उप्पर आंदे ओ, पर जेकर तुस गे निं ते तुसें इʼयां लग्गा दा कि तुस बड़े गै खुशनसीब ओ, क्योंकि तुस बापस निं हाले तक गेदे हे। ते कनेहा मसूस होआ जिसलै तुसेंगी एह् पता लग्गेआ कि तुस अयोध्या जा दे ओ? जी बिल्कुल जी, बड़ी खुशी आह्ली गल्ल ऐ। तुसें पता कि जिʼयां तुसें आखेआ कि तुस बापस निं गे, बापसी मेरी ऐ ही नराते बाद, रामलीला करियै में बापस जाना हा, पर जिसलै पता चलेआ कि एह् असेंगी मौका मिला करदा ऐ, ते ओह्दे बाद कैंसल कीती टिकट। ते दोबारा में सोचेआ कि अयोध्या दा मौका मिला ते उत्थै जाइए। और अस बड़े खुशकिस्मत ऐं। और साढ़ी रियासी दी टीम, अज्ज दिक्खो कि जम्मू बिच्चा सिर्फ इक साढ़ी रियासी दी टीम आई ऐ, ते एह् सारे लेई इक बड़ी गै खुशकिस्मती दी गल्ल ऐ। तुंʼदा केह् नांऽ? मेरा नांऽ साहिल ऐ, जय श्री राम। जय श्री राम जी। ते साहिल जी, बड़े इʼयां मुस्करा दे ओ, बड़ी इʼयां भगवान राम आह्ली मुस्कराहट लब्भा करदी ऐ तुंʼदे चेहरे उप्पर। ते खबरै तुस राम दा रोल ते निं करा ʼरदे? नहीं नहीं, मैं राम दा गै रोल करा ना, तुस बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। साढ़ी पंछान किन्नी शैल होई ऐ कि बहुत, बहुत। ते एह् कनेहा गौरवान्वित महसूस करा करदे ओ कि सर, बड़ी प्राउड मोमेंट ऐ अज्ज साढ़े आस्तै कि असेंगी अयोध्या आने दा मौका मिलेआ और इत्थै आनियै रामलीला, असें, में ते कदें नेहा सोचे दा कि अस उत्थै जागे। हां, अयोध्या जागे, कदें सोचदे हे कि अयोध्या जागे जदूं राम मंदर बना दा, बट एह् नेहा सोचेआ कि अस उत्थै जाइयै रामलीला करगे। एह् बड़ी बड्डी इक अपॉर्चुनिटी ऐ साढ़े आस्तै। तुंʼदा केह् नांऽ सर? जी, मेरा नांऽ दीपक ऐ। दीपक। जी। दीपक जी। जी। तुस केह्ड़ा रोल करा दे ओ अज्ज? जी, अज्ज मैं राम दा रोल करा ना। क्या बात है, दो-दो राम होई गे मेरे सज्जे खब्बे भाई, दिक्खो मैं किन्ना खुशनसीब आं, हैं? वाह जी वाह। ते एह् राम दा रोल केह्ड़ा करा दे ते तुस राम दा रोल केह्ड़ा करा दे ओ? जी, मैं जी, ओह् खेवट संवाद ऐ साढ़ा इक, बहुत ही बेहतरीन सीन ऐ। राम खेवट संवाद। हां, हां। ते अज्ज ओह् असें, बड़ी खुशनसीबी ऐ कि अयोध्या दे बिच सानू मौका मिलेआ ऐ। अस बड़ा प्राउड फील करा दे आं कि अज्ज अस अयोध्या दी धरती पर आए आं, ओह् बी दिवाली पर। क्या बात है। दिवाली पर लोग सोचदे न कि असें अयोध्या जागे, लेकिन भगवान ने साक्षात सानू बिल्कुल अयोध्या बिच गै बुलाया ऐ। क्या बात है। सर, तुंʼदा केह् नांऽ? मेरा नांऽ विशाल ऐ। अच्छा, विशाल जी, अच्छा, कोई बड्डा रोल करा दे ओ, ते एड्डा बड्डा कद ऐ तुंʼदा भाई, हैं? ते विशाल जी, केह् रोल ऐ तुंʼदा? मेरा रोल अज्ज खेवट दा रोल ऐ। आहा हा हा। खेवट संवाद जी, असें रोल करना ऐ। क्या बात है। इʼयां ते मेरे बड़े रोल होंदे न। समझी लैओ, मैं इस क्लब दा इक स्टपनी, समझी लैओ, स्टपनी आं। क्या बात है, क्या। जित्थै कोई रोल नहीं कर सकदा, जित्थै कोई कारणवश कोई बंदा आंदा नहीं, जां कुछ होंदा। क्रिकेट टीम दी गल्ल करचै ते सचिन तेंदुलकर होई गे ऑलराउंडर, है ना? ते एह् होना बी चाहिदा कि जे जेह्ड़ा कलाकार होंदा, ओह् म्हेशां उसी ऑलराउंडर गै बनना रौह्ना चाहिदा, क्योंकि थुआढ़े अंदर ओह् कलाकारी ऐ। तुस, में ते आपूं दिक्खेआ केईं बारी, तुस बड़े अच्छे कॉमेडी आर्टिस्ट ओ और बड़े अच्छे इक, हर रोल बिच तुस ढली जंदे ओ। तुसें जनाना रोल दित्ता जाए, ओह् करी लैंदे ओ, तुसें मर्दाना रोल दित्ता जाए, ओह् बजुर्ग दा रोल दित्ता जाए, एह् इक कलाकार दी पंछान होंदी ऐ। ते जिसलै तुसें गी पता लग्गेआ, "भाई जा ने आं अयोध्या", ते फ्ही तुंʼदे, क्योंकि तुस आलरेडी जुड़े दे ओ इस संस्था कन्नै बड़ी देर दे। देखो सर, ते मी इस संस्था कन्नै जुड़े दे लगभग 15-16 साल होई गे इस संस्था कन्नै जुड़े दे। ते असें बड़ी देर, साढ़े प्रधान साहब होर, जेह्ड़े साढ़े संजीव खुशी होर प्रधान, सानूं आखदे कि अयोध्या जाना ऐ, अयोध्या जाना ऐ। अस मजाक ही लैंदे, असें प्रधान साहब मजाक करा दे, कुत्थै अयोध्या जाना जी, अयोध्या बड़ी दूर, असें कुत्थै दिक्खनी अयोध्या कदें। जदूं उंʼदे मैसेज, उʼनें अपने, साढ़े ग्रुप बने दा जो श्री दुर्गा नाटक मंडली दा, उʼनें जदूं मैसेज पाया कि अयोध्या जाने के लिए तैयार हो जाएं, अस सनाई नहीं सकने। साढ़े आस्तै जिʼयां कोई सपना होंदा कि साढ़ा ओह् सपना पूरा होई जा, असें इन्नी खुशी लैह्र साढ़े अंदर आई। में इक दुकानदार आं, ते साढ़ा सीजन होंदा, दिवाली पर सीजन होंदा। सानूं बड़े लोकें आखेआ, "तू जा रहा दुकान, दुकान सीजन लग्गेआ, दुकान कुʼन्नै करनी ऐ, दुकान कुʼन्नै करनी ऐ?" में आखेआ, "जिंदगी रेही ते दुकान चलदे रौह्नी ऐ।" भगवान राम ने मौका दित्ता अपनी धरती पर, जित्थै भगवान राम दा जन्म होएआ, असें कदूं दिक्खनी जगह ओह्? अज्ज साढ़ी 36-37 साल उम्र होई गेई, अस इन्ने साल दे न, इत्थै निं पुज्जे, अग्गें कदूं पुज्जना हा? असें कोई मौका निं छोड़ेआ। जिʼयां अस बने, असें अपनी बैग पैक कीता, श्री राम दे चरणें बिच इद्धर आइयै प्रोग्राम करने आं अस। सर, तुंʼदा केह् नांऽ ऐ? मेरा नांऽ जगदीश ऐ, सर। में इत्थै खेबट दा जेह्ड़ा सीन होना ऐ, ओह्दे बिच गै, ओह्दा इक में पात्तर आं। अच्छा, पर इस रामलीला कन्नै तुस मते चिरै शा जुड़े दे ओ? में 40 साल दा जुड़े दा, सर। क्या बात ऐ। और काफी रोल एह्दे च कीते। केह्ड़े-केह्ड़े? में सारें कोला पैह्ले विभीषण दा कीता, ओह्दे बाद कौशल्या, शूर्पणखा, अपना इसदा, राजा दशरथ दा, और तकरीबन कॉमेडियन जेह्ड़ा हा, ओह् बहुत गै ज्यादा करदे हे अस नकलां ओह्दे बगैरा। चेहरे उप्पर लब्भा दा कि तुस वाकई गै कोई कलाकारी दे चेहरे उप्पर गै कलाकारी लब्भी जंदी ऐ कि वाकई ऐ कलाकार। ते जिसलै तुसें गी एह् पता लग्गेआ, क्योंकि बड़ा मुश्कल होंदा घर-बार छड्डियै ते इʼयां चानचक्क प्रोग्राम बनी जाए, ते केह्, किʼयां प्लानिंग बनाई भई, हां भई, जाना गै जाना? सर, एह् ते साढ़ी बड़ी खुशकिस्मती ऐ, इस दुर्गा नाटक मंडली कन्नै जुड़े दे आं। और जेह्ड़े लोकें दुर्गा नाटक मंडली गी इत्थें तक पजाया, किश लोक अज्ज साढ़े बिच नेईं हैन। बड़ी खुशी होई कि असेंगी अयोध्या जाने दा मौका मिला दा ऐ। और साढ़े संजीव खजूरिया होर जेह्ड़े प्रेसिडेंट न इसलै, कि उʼनें आखेआ कि अस रामलीला करने जा करने आं, साढ़ी बड़ी खुशी होई मनै बिच। लेकिन में सारें कोला बड्डी खुशी एह् चाह्न्नां कि दुर्गा नाटक मंडली दे बिच गै अस कन्नै जुड़े दे आं। ते जेह्ड़े लोक अज्ज साढ़े क्लब बिच नेईं हैन, उंʼदे नांऽ दा दीया अस इत्थै जलागे, जेह्ड़ा अस रोल करगे, उʼनेंगी श्रद्धांजलि होग। मेरा जेह्ड़े एह् आखना ऐ। थुआढ़े कन्नै, थुआढ़े को-आर्टिस्ट हे, ओह् भगवान कोल चली गेदे न। हां जी, हां जी। उंʼदे बारे तुस गल्ल करा करदे ओ कि उंʼदे नांऽ दी श्रद्धांजलि, एह् होना बी चाहिदा कि जे कलाकार जरूरी निं ऐ कि जिसलै सामनै ऐ ते उʼऐ कलाकार होंदा। नेईं। एह् साढ़ी जिंदगी दे इक पार्ट बनी जंदे न ते बड़ी शैल तुंʼदी सोच ऐ। तुंʼदा केह् रोल ऐ? शमी जी, मैं रावण का रोल कर रहा हूँ। तुस बी रियासी थमां आए दे ओ? हां जी, हां जी। तुंʼदा अज्ज मतलब कि शो ऐ। हां जी। ते तुस महाराज? मेरा सर, मेरा शो कल शाम को होगा, मैं कुंभकर्ण का रोल यहाँ पे करूँगा। एह् दिक्खो, एह् हून प्रोग्राम रामलीला करने शा पैह्ले प्रैक्टिस होआ दी ऐ कलाकारें दी। इक दूए कन्नै राग ला दे न, तबले आह्ले तबले दी थाह् देआ दे न, हारमोनियम आह्ले हारमोनियम बजा दे न ते गाने आह्ले गा दे न। एह् दिक्खो प्रस्तुति, ओह् जेह्ड़ा गाना तुस दिक्खा दे हे, प्रैक्टिस करा दे न, ओह्दी प्रस्तुति होआ दी ऐ। शूर्पणखा ते लक्ष्मण दा संवाद होआ दा ऐ। रामलीला च अक्सर एह् जेह्ड़े संवाद बड़े मशहूर होंदे न, लक्ष्मण, परशुराम ते कन्नै एह् आह्ला धक्ख। तो उसे क्या बतलाएगी? इसलिए मैं तुझे प्रमाण पत्र देता हूँ। एह् जेह्ड़ा तुस धक्ख दिक्खा दे ओ, एह् दूए दिन दी फ्ही प्रस्तुति शुरू होई गेई ऐ। गणेश पूजन होआ दा ऐ। एह् हून आई गे न रावण। रावण आई गे न। रावण संवाद होआ दा ऐ। रावण दी, रामलीला च जेकर कुसै दे सीन च सब तों ज्यादा धमक होंदी ऐ ते ओह् रावण होंदा ऐ। इस करियै अस तुसेंगी रावण दी जेह्ड़ा एह् धक्ख न दस्सा दे आं। एह् वेदमती गी अपने बस करने शा आया ते एह् वेदमती हून एह्दे हत्थ लग्गने शा पैह्ले अपने आप गी अग्नि दे हवाले करी दित्ता ते श्राप दित्ता कि अʼऊं गै सीता बनियै आगी ते फ्ही तेरी मौत दा कारण बनगी। एह् दिक्खो। जला देखो तेरी लंका, मैं बिजली बन के आऊँगी। मान की यहाँ पर उपस्थित सभी अयोध्यावासी और अन्य दर्शकों को हमारी मंडली की ओर से दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं। बोल सियापति रामचंद्र महाराज की, पवन सुत हनुमान की। तुस दिक्खा दे ओ बापसी जम्मू कश्मीर आंदे होई कलाकार अपनी खुशी दा इजहार करने। एह् जिस वक्त, ओह् दिक्खो, एह् जम्मू कश्मीर च पुज्जने दे बाद जम्मू थमां रियासी, ते रियासी दे लोकें दिक्खो किन्ने प्यार कन्नै, किन्नी यथाशक्ति कन्नै और किन्ने गै हर्षोल्लास कन्नै इʼनेंगी सम्मानित करा दे न। बड़ी बड्डी गल्ल ऐ। जम्मू कश्मीर च पैह्ली रामलीला ऐ, बड़ा शैल अपनी रामलीला कीती। और दिक्खो इत्थूं दे लोकें दा किन्ना इक दूए कन्नै भाईचारा, किन्ना प्यार और किन्नी सद्भावना और किन्ना इक दूए कन्नै ओह् ऐ कि दिक्खो किन्ना मोस्ट वैलकम करा दे न। वाकई एह् होना बी चाहिदा। एह् साढ़ा जेह्ड़ा समाज ऐ, एह् एह्दे पर गै निर्भर ऐ कि असें इक दूए दी सपोर्ट करनी चाहिदी, इक दूए दे गले लग्गना चाहिदा। एह् दिक्खो किʼयां गले लग्गा दे न इक दूए दे, किन्नी शैल ढोल धमाका बज्जा दा, ढोल धमाका बज्जा दा, बड़ा अच्छा प्रतीत होआ दा। एह् दिक्खो इक दूए कन्नै, एह् जेह्ड़े माता पिता आए दे, जेह्ड़े भैन भ्राऽ आए दे, सारे एह् दिक्खो बड़ा अच्छा धक्ख ऐ। एह् गुलिस्तान डोगरी चैनल उप्पर गै तुसें गी लब्भी सकदा। हनुमान चालीसा दा गान होआ दा। दिक्खो, हनुमान चालीसा गी किन्ने तरीके कन्नै एह् ऐ। रियासी च वैसे बी गल्ल करने आं कि कलाकारी दी, ते रियासी और रामनगर च कलाकारें दा इक बेशुमार कलाकार न। और बड़ा अच्छा, दिक्खो, किन्ना मोस्ट वैलकम होआ दा। सारियां कुड़ियां, मुड़े, जो बी कलाकार उत्थै गेदे, ओह् सारे बापस आइयै उʼनेंगी किन्नी तरीके कन्नै उंʼदा वैलकम होआ दा, उʼनेंगी हार पुआइयै फिर मंदर च लेइयै फिर हनुमान चालीसा होआ दा। एह् धक्ख तुस सिर्फ गुलिस्तान डोगरी चैनल उप्पर गै दिक्खी सकदे ओ। ते बने रवो गुलिस्तान डोगरी चैनल कन्नै। साढ़ी कोशट होग तुंʼदे कन्नै हर ओह् धक्ख शेयर करने दा। जेह्ड़ा बी कोई शैल होग। सारें गी दीपावली दियां मतियां मतियां मबारखां। सारे डुग्गर वासियें दे कन्नै कन्नै पूरे भारत वासियें गी ते जम्मू कश्मीर वासियें गी ते पूरी दुनिया जित्थै बी हिंदुस्तानी रौंह्दे, सारें गी दिवाली दियां मतियां मतियां मबारखां। जै डुग्गर, जै डोगरी, जै भारत। जै श्री राम, जै श्री राम, जै श्री राम।